Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ iˍ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ-oˬ meh tehꞈ, awˬ lawn peuˬ laꞈ sheh caˇ hkaw yaw laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ 23, 24 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ leh, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui-oˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ kaˬ kaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve lehˬ, tiˍ hteˆ htaˇ po htaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'e, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma g'awˬ g'a tuˬ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ la piˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw gaˬ la piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'awˬ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a siˍ siˍ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. A siˍ siˍ htaꞈ hk'a leh gu ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ lehˬ chi hk'e te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, oˇ ve te maˇ na. Chi ve teˇ yanˇ lehˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi ve teˇ yanˇ lehˬ a poˍ hk'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi ve taˇ loꞈ la hpehꞈ, maˇ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, a siˍ siˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a siˍ siˍ daꞈ tuˬ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ dawˇ nyi puiˉ ve chi maˇ loˍ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve a siˍ siˍ maˇ loˍ. Nawˬ nyi ma hk'aw pawˍ tawˆ la ve aꞈ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, nawˬ pfuhˇ baˬ gaˇ kaꞈ pfuhˇ baˬ le, nawˬ hawˬ gaˇ kaꞈ hawˬ, nawˬ g'uiˬ gaˇ kaꞈ g'uiˬ, nawˬ laꞈ sheh htaˇ gaˇ kaꞈ htaˇ, nawˬ te gaˇ ve nawˬ te leh tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ le deuˇ ehˍ shaˆ bon lawˬ ve aꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htawnˍ ma te chehˇ ve le naˬ, chi teˇ moˍ meh, paˍ zuhꞈ paˍ k'o paˍ zuhꞈ, laꞈ sheh htaˇ paˍ k'o htaˇ, hawˬ paˍ k'o hawˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, shu nyi leh aˉ lawꞈ lawꞈ k'ai lawꞈ lawꞈ te chehˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ g'a mawˬ jaw tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ Singapore mvuhˇmiˬ lo k'ai htaˇ, teˇ haˉ naˍ, 10 naˍ riˍ hkawehˇ, 11 naˍ riˍ gaˬ leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ saˍ laꞈ ca nawˬ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ-oˬ, tuˬ tuˬ nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ laˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Singapore mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ ve taˇ hkuiˇ shehˍ k'aw keu htaˇ bon lawˬ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ k'ai k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ gaˬ jaw ve htaꞈ pa taw, eˇ haꞈ eˇ haꞈ co k'ai leh awˬ hk'e henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ca guiˇ a nyi ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve chi teˇ kaꞈ, htawnˍ ma ve aꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, night club hk'aw loꞈ e ve aꞈ shuˍ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ naˆ cuˉ aˬ miˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ hoˆ leh awˬ hk'e poˬ pa taˍ leh awˬ hk'e hk'a mui kuiˬ piˇ htawˇ a taˍ leh hk'a peu-eˬ naˆ tawˇ ve teˇ te a ve yoˬ. Awˬ sheuˉ maˇ cawˬ ve naˆ tawˇ e te a leh aˬ miˍ baw baw ba ba ve aꞈ cuˇ leh, peuˇ tiˍ kaꞈ hk'a leh hteˇ leh tiˍ hteˇ paˍ kaꞈ oˉ k'oˍ buiˇ keu hk'a te a leh, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ rock liꞈ hkawˇ le. Ca k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ night club hk'aw k'a chehˇ ve liꞈ hkawˇ hk'e le duˬ duˬ daˬ daˬ ve aꞈ te leh oˉ k'oˍ kaꞈ hiˆ leh awˬ peu yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ peu tuˉ liꞈ paˍ le te leh awˬ pawehˇ te leh awˬ hk'e bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ oˇ te leh liꞈ hkawˇ k'a bon lawˬ a te ve ngaˬ hui kaꞈ cheˇ k'ai ve yoˬ. Htawnˍ ma pa taw hk'e te ve le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htawnˍ ma ve aꞈ dawˇ law leh oˉ k'oˍ pui ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Singapore mvuhˇmiˬ awˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ night club k'ai ve chaw maˇ cawˬ tuˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ night club k'ai ve, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ night club k'ai ve, oˇ shu ve ca caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ leh le night club hk'aw ca kaˆ e ve aꞈ kehˉ, chaw ngaˬ hui hk'aw le ngaˬ hui teˇ moˍ geh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw laˬ leh, chi hk'e le ca te kaˆ la leh awˬ pawehˇ te leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ k'a leh awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e chi hk'e k'oˆ ve law le. Chi ve lehˬ ngaˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve a ciˉ ciˉ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca k'oˆ k'o cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, htawnˍ ma ve aꞈ k'oˆ gaˇ leh chi ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'o gawˬ te leh awˬ hk'e, bon yehˬ hk'aw taˇ iˉ mui a leh awˬ hk'e, mehˆ cuˉ a leh awˬ, bon maˍ hkawˇ na leh awˬ hk'e, k'a muiˬ hkawˇ k'a kaꞈ, Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ k'oˆ k'o hk'e hymn book naˇ le, Kaˇlaˇ hpu ve k'o, ma ve k'o tanˍ boˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw lo, a sho-eˬ teˇ co-e ve liꞈ hkawˇ a ceh tiˉ k'a leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi hkiˆ maˇ miˬ-oˬ ve laˇ? Chi hk'e te ve chi teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ g'aˇ maˇ g'a-o k'oˆ leh htaꞈ pehˆ laˇ chehˇ ve chi awˬ tehˬ yoˬ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi meh, chi hk'e ceh te chehˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve laˇ? Yaꞈ nyi teˇ pawˆ dawˇ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le? Hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui worship k'oˆ ve, worship Kaˇlaˇ hpu hkawˇ, ngaˬ hui Heˍbrehˇ hkawˇ k'o saˍ haˍ tehꞈ k'oˆ ve law le, SAHA, saˍ haˍ, Heˍbrehˇ hkawˇ. Greek hkawˇ k'o proseuko, proseuko tehꞈ k'oˆ ve, htawnˍ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, worship k'oˆ ve chi awˬ hk'e g'oˇ tawˇ hkanˇ za jiˇ. Peuˬ, g'oˇ tawˇ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na boˆ aˍ leh hkanˇ za, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ-e ve, boˆ aˍ leh jiˆ loꞈ-e ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ceˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, yonˍ te kanˉ shaˉ cheˇ, nyi ma neh lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ-e ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'o hk'e g'oˇ te yaˇ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ worship k'oˆ ve, Heˍbrehˇ hkawˇ saˍ haˍ k'oˆ ve, Greek hkawˇ proseuko k'oˆ ve chi awˬ hk'e htawnˍ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na boˆ aˍ leh nyi ma neh lehˬ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ-e leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve law. Hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htawnˍ ma ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o hk'e, chi hk'e g'a te tuˬ awˬ pon te ve k'oˆ ve, Maˇ hkawˇ k'o လုပ်ဆောင်ခြင်း le, ကိုးကွယ်ခြင်းကြောင့် လုပ်ဆောင်ခြင်း ပြုရမယ်, ဝတ်ရှိရမယ်. Oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui pawˆ lo g'a te hk'awꞈ cawˇ ve kanˉ k'oˆ ve awˬ vuiˬ htaꞈ te ve teˇ pawˆ le le htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve tehꞈ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o g'a te tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve chi htawnˍ ma k'oˆ ve le, ပေးကမ်းခြင်း g'a piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi awˬ, G'uiˬsha geh lo ca yuˬ-e tuˬ dawˇ law leh ngaˬ hui awˬ pon g'a tuˬ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ, chi hk'e te k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ chawˇ g'a mawˬ daꞈ ve ni, ngaˬ chi hk'e bon yehˬ awˬ k'ai k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e ve ca henˇ yuˬ-e ve ni k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi chehˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ g'a ca piˇ ve yoˬ. Piˇ tuˬ awˬ pon oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ taˇ leuˬ. Htawnˍ ma teˇ hpaˍ g'a piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi a mawˬ leh meuˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ-a. Hk'e k'o chi hkui ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui g'aˇ awˬ ve nyi ma taˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ chi htawnˍ ma ve htaꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ k'ai, yaꞈ nyi ngaˬ bon g'a maˍ tuˬ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ g'a k'a tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ a poˍ g'a hk'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hkawˇ yehˬ g'a k'a tuˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, bon yehˬ k'ai ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ hpuˇ maˇ mawˬ heꞈ. Nawˬ a siˍ siˍ awˬ hk'aw ceh paˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve ceh hpehꞈ chehˇ heꞈ ve law mehˍ tehꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'oˆ-e, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ aˉ naˍ ve, a suh teˇ shiˉ ceh ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ aˉ hk'aw lo gaˇ heꞈ, tcuh hk'aw ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ mawˬ daꞈ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai piˇ-a k'o, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ngaˬ k'aw jaw hk'oˆ te leh nyi-a k'o, e, nawˬ yaꞈ nyi a mawˬ vaˬ k'oˆ-a laˇ k'o, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ aˉ naˍ, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ve mehˆ hpfuhˇ aˉ naˍ ve pa taw bon yehˬ k'ai k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ mawˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ biˇ heꞈ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ k'o, awˬ kiˇ ca shawˍ eˍ daꞈ-e ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ kiˇ hk'a leh g'aw shawˍ-e leh awˬ yaꞈ nyi, a lo, ngaˬ htawnˍ ma ve hteˇ duˇ veuꞈ-a ve, htawnˍ ma ve shi caˆ pfuhˇ-a ve, htawnˍ ma ve laꞈ peˍ tcuhˉ-a ve, ngaˬ ve aˉ poꞈ awˬ suhˉ yaꞈ nyi bon yehˬ k'ai shaꞈ, aˉ poꞈ awˬ suhˉ hpeuꞈ veuꞈ hpeuꞈ veuꞈ, a lo, ciˉ daꞈ lehˬ te veuꞈ k'ai ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hk'oˆ hk'oˆ ngaˬ hui teˇ yehˬ yehˬ daꞈ jeuˇ ve ca veuꞈ maˍ piˇ-a k'oˆ k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ-e, ngaˬ k'oˆ ve kanˇ paˆ, a lo, yaꞈ nyi ngaˬ kanˇ aˉ yaˇ taˆ-e ve, yaꞈ nyi ngaˬ teˇ chi taˇ awˍ ve, ngaˬ yaꞈ nyi awˬ hk'e saiˍ kehˬ g'a ve, kanˉ g'a ve, ngaˬ yaꞈ nyi awˬ hk'e chi ve paw nyi cawˇ leh oˇ ve te cawˇ leh k'oˆ leh k'ai ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a gaˇ leh k'ai ve, a sho-eˬ teˇ co-e htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, Aˬ hkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Piˇ chawˇ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon yehˬ taˆ-e k'o g'aꞈ laˬ ve yoˬ. Bon lawˬ gaˇ leh maˇ heˆ. Kawˇneˍliˇ-oˬ, nawˬ geh liꞈ hkawˇ teˇ geh k'a gaˇ leh k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ ceh k'a gaˇ leh, liꞈ hkawˇ k'a ve aꞈ na gaˇ leh, bon yehˬ hk'aw k'ai ve yoˬ law k'o kaꞈ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ biˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ-e, awˬ chawˇ aꞈ tiˍ daꞈ ve, bon yehˬ hk'aw tiˍ daꞈ ve, mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon k'ai ve, bon yehˬ hk'aw laꞈ mehˍ. Teˇ chi naˍ leh hkawehˇ k'o ngaˬ gaˬ-oˬ ve mehˍ haˉ te laꞈ mehˍ. Peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui bon yehˬ hpehˇ laˇ k'o, oˇ venˇ hk'aw k'ai leh nuˇ cuˆ dawˬ-e, awˬ ha nyi chi hk'e oˇ hk'e maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Bon lawˬ ve hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ taˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ-ehˍ, yaꞈ nyi saˍ laꞈ chi teˇ yanˇ bon maˍ tuˬ ve ceˇ. Yawˇ bon maˍ laˇ k'o g'a g'uiˬ jaˇ, yawˇ bon maˍ laˇ k'o na sha jaˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ mehˆ hpfuhˇ aꞈ ceh nyi leh chi teˇ yanˇ maˍ htaˇ-ehˍ k'ai k'oˆ k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ mawˬ ve heˆ laˇ? Maˇ heˆ taˍ sheˍ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e le ve chi k'oˆ oˇ k'oˆ te leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ piˇ tuˬ awˬ pon nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ gu k'ai-a leh, nawˬ chi hk'e le yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ aꞈ k'aˉ-a leh htaw-a leh, nawˬ g'a tuˬ awˬ pon ceh k'ai chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o kaꞈ, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui teˇ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˬ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui piˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ hpuˉ mawˬ daꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui cawˇ ve chi, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui aꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ ehˉ 23 te leh 24 htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'aw taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na g'aw cawˇ ve lehˬ, ka naˆ ehˉ 11 htaꞈ kaꞈ taˍ g'aw cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ nyi-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ naˍ bawˍ lo mawˬ daꞈ ve awˬ lawn, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ yaw hk'awꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ yaw-a teˇ g'aˇ na, teˇ g'aˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ-a teˇ g'aˇ yaw-a te ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ-oˬ ve ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ ve awˬ lawn aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui tawˇ paˍ haˉ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ awˬ lawn chi teˇ lawn htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ gaˇ ve k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo le awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ ma chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, oˬ, meh maˍ laˇ teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve aꞈ hk'a gaˬ k'ehˉ maˍ beˆ maˍ leh awˬ hk'e, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tcuh ve lawˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hk'e te hpeuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ, yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ ngaˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ gaˇ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo laiˉ k'oˆ g'aꞈ g'aw-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hpawˇ cawˬ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, htaꞈ ma pa taw hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o hk'e, a sho-eˬ teˇ co-eˬ htaˇ, Saˍmaˍriˆ oˇ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha, oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha oˇ ve ngaˇ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 17, ka naˆ 24 htaꞈ a ciˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ venˇ, Kuˇtaˆ venˇ, Aˍvaˍ venˇ, Haˍmaˆ venˇ leh Seˍhpaˍraˍ venˇ, venˇ chi teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ ve chaw hui htaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw shiˍ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ tan oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ g'aˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hpaw-e ve awˬ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shawˍ baˬ meuˍ ve chaw moˍ oˇ ve teˇ moˍ awˬ kaˬ lo Aˍsuˇriˆ chaw lehˬ yaꞈ sheh k'oˆ meuˍ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ keu ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chaw ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ ma ve hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ loꞈ la ve yoˬ. Ka naˆ 30 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ venˇ hk'aw laˬ taˍ ve chaw hui lehˬ, Suˉk'oˆ beˬ noˆ g'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, Kuˇtaˆ venˇ hk'aw laˬ taˍ ve chaw hui lehˬ, Neˍraˍgaˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, Haˍmaˆ venˇ hk'aw laˬ taˍ ve chaw hui lehˬ, Aˍshiˉmaˬ g'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, Aˍvaˍ venˇ hk'aw laˬ taˍ ve chaw hui lehˬ, Niˆbaˍhaˍ g'uiˬsha leh Taˍtehˆ g'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, Seˍhpaˍraˍ venˇ hk'aw laˬ taˍ ve chaw hui lehˬ, Aˍdeˍmeˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍnaˍmeˍlehˆ g'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha hk'a biˇ loꞈ la ve, Aˍsuˇriˆ shu chaw aꞈ kuˬ keu htaꞈ pa taw, Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha, oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha hk'a biˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ lehˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ tehˆ piˇ ve lawˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ law k'o hk'e, chi teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, ka naˆ ehˉ 19 le, ka naˆ ehˉ 19, yawˇ le ka naˆ ehˉ 19, yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aw pui chi awˬ hk'oˆ lo oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve mawˬ laˇ. G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ tehꞈ kaꞈ yaˇ miˇ ma chi shiˍ a ve, ngaˬ hui lehˬ hk'aw pui chi teˇ shiˍ hk'oˆ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, hk'aw chi teˇ shiˍ chi awˬ htaꞈ ma ve hk'aw le k'oˆ k'o hk'e, Geˍraˍzenˍ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aw hpehꞈ ve Geˍraˍzenˍ k'oˆ ve yoˬ. Le, oˇ kaˬ lo oˉ k'oˍ pui ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a puiˉ tuˬ, nawˬ hui k'oˆ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma chi-oˬ, nawˬ hui-oˬ k'oˆ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a puiˉ tuˬ ve tehꞈ nawˬ hui-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui-oˬ maˇ heˆ. Hk'aw pui chi teˇ shiˍ, Geˍraˍzenˍ hk'aw pui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ca ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ awˬ hawˉ lo k'awꞈ caˉ g'awˬ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ. Hk'aw pui chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a ca k'awꞈ pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ mawˬ laˇ. Geˍraˍzenˍ hk'aw k'oˆ maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve awˬ paˇ lo Ziˉonˍ hk'aw k'oˆ cawˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o Ziˉonˍ k'oˆ cawˬ, G'uiˬsha g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ kuiˬ teˇ nyi k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la kaꞈ Ziˉonˍ hk'aw yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yonˍ taˍ ve le. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha behˬ heh maˇ meuˇ a laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'e, Ziˉonˍ hk'aw tawˆ la tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ziˉonˍ hk'aw k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ mawˬ pui a leh hk'aw chaw pawˆ paˇ yoˬ le. Oˇ teˇ hk'aˇ lo oˉ k'oˍ pui k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha mawˬ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Nawˬ hui oˇ hk'e te leh bon lo oˉ k'oˍ pui ve, maˇ g'a te ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ k'oˆ leh yaˇ miˇ ma chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ mawˬ laˇ. Yaˇ miˇ ma chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ sha shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve G'uiˬsha ngaˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw teˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ taˍ ve htaꞈ shuˍ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ shiˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ ve mawˬ laˇ. Nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui cawˇ cawˇ-e kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'ai a k'o, bon yehˬ k'ai a k'o g'a awˬ dawˇ ve, Ziˉonˍ hk'aw k'ai a k'o bon g'a awˬ dawˇ ve, nawˬ hui k'o hk'e Geˍraˍzenˍ hk'aw k'o k'ai a k'o bon g'a awˬ dawˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ ve laˇ ve, G'uiˬsha ngaˇ maˬ oˉ k'oˍ pui a k'o awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mawˬ bon g'a awˬ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ heˆ mehˍ k'oˆ leh tehˆ maˍ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ ka naˉ nyi chi awˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ mawˬ laˇ. Chi teˇ hk'aˇ g'a-o, chi teˇ hk'aˇ k'ai htaˇ g'a-o, chi hk'e te htaˇ g'a-o k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ nyi ma hk'aw awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw maˇ kuˬ maˇ yeunˇ a leh, nyi ma hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui gaˇ ve maˇ cawˬ caweh te leh, chi teˇ hk'aˇ k'ai-a, chi teˇ g'aˇ mawˬ-a, chi teˇ g'aˇ maˍ laˇ htaˇ, bon yehˬ chi teˇ maˬ k'ai-a htaˇ, hk'aw pui chi teˇ shiˍ hk'oˆ k'ai-a htaˇ, g'a-oˬ dawˇ k'o, yaꞈ nyi nawˬ oˇ hk'e k'ai ve lehˬ, maˇ heˆ sheˍ, maˇ cawˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve lawˬ. Hk'e k'o, haꞈ ve bon yaˇ shehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aw ngaˇ shiˍ htaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aw lonˉ ngaˇ shiˍ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, htawnˍ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o hk'e, awˬ k'aw peu teˇ teˇ maˬ, lawˇ hpaˇ uiˍ sheˉ lai puiˉ ve nyi ma, လောဘဆိုတဲ့ တောင်ကို ဖြိုဖျက်ရမယ်. Lawˇ hpaˇ uiˍ sheˉ lai puiˉ ve hk'aw chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ taˇ k'ai sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, nawˬ bon maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le. Nyi ma uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve ဒေါသစိတ်. Nyi ma uiˍ jaˇ ve ဒေါသ, nyi ma uiˍ jaˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ yuˬ baˬ k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw taˇ k'ai sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ la k'oˆ gaˇ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ le. Hk'awꞈ nawˉ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ lehˬ htaꞈ ma le. Shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ ve le, shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ ve, shu awˬ pon maˇ daꞈ tuˬ dawˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ awˬ pon tiˉ nawˬ dawˇ chehˇ ve le, မောဟစိတ်, လောဘ ဒေါသ မောဟစိတ်, hk'aw lonˉ chi teˇ hpaˍ, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aw lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le, အတ္တစိတ်, a shu yawˇ awˬ to pon tiˉ dawˇ nyi ve, a shu yawˇ awˬ to g'aˇ va ve, peuˬ ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ k'oˆ ve lehˬ le, ngaˬ te a k'o hk'a peu-eˬ g'a ve, yaꞈ nyi ngaˬ bon maˍ ve hk'aˬ ma daꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a ve, po htoˇ shu mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ ve le, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma pui htoˇ ngaˬ bon yehˬ awˬ k'ai ve chi ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ ca maˍ e chehˇ k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. G'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ htaꞈ ma le, မာန်မာန, hkui muiˬ caˆ muiˬ ve nyi ma. Oˇ, hkui muiˬ caˆ muiˬ ve, chaw a mawˬ a kaꞈ tawˇ maˇ yaw. Bon yehˬ mawˬ kaꞈ mvuhˇ chuˇ nuˬ te a ve le. A lo, chaw chi teˇ g'aˇ meh hk'aˬ htaˆ kaꞈ mvuhˇ chuˇ nuˬ cawˬ ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'e ceh chuˇ nuˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aw kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a ve yehˬ, hkui muiˬ ve, caˆ muiˬ ve, shu nyi a leh kaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ-o mehˍ. Hkui muiˬ caˆ muiˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ yuˬ laˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo jiˇ loꞈ e ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aw pui lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na g'oˇ taw a jeˇ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi, ထိခြင်းလေးပါး le, peuˬ g'oˇ taw a jeˇ k'oˆ ve, peuˬ hkui tcuhˉ k'o kaꞈ teh a ve, hkui sheh kaꞈ mvuhˇ mui chaˇ teh a ve, laꞈ mehˍ cu leh laꞈ sheh laꞈ taw peh kaꞈ mui chaˇ teh leh oˉ k'oˍ naˬ hpuˇ le, shi naˍ k'a pui kaꞈ peuˬ boˆ a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ chi hk'e cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui tiˉ k'o oˇ hk'e maˇ te law le maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ heˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, te G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha, ngaˬ lawˇ hpaˇ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve, hkawehˉ puiˉ ve le, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve, hkui muiˬ caˆ muiˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ maˇ yuˬ laˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ lehˬ hkui tcuhˉ teh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ lehˬ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ ve naˍ k'a pui leh G'uiˬsha nawˬ ve hkui taw peh hk'oˆ lo boˆ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'e cawˬ ve, awˬ baˬ hpawˇ lo chi hk'e maˇ te kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo uiˍ muiˬ hkui muiˬ caˆ muiˬ ve, g'aˇ lehꞈ gaˇ ve, nyiˉ tiˍ ve, baˆ tiˍ ve, lawˇ hpaˇ uiˍ sheˉ lai ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeꞈ baˬ leh yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ pui htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, chi hk'e ve te chehˇ k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui ca chehˇ ve Saˍmaˍriˆ, Geˍraˍzeˍ hk'oˆ hk'aw pui hk'oˆ lo bon ca chehˇ ve maˇ g'a. Awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo laˬ veu laˇ ve G'uiˬsha ngaˇ g'aˇ, nawˬ hui ca chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ sheˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ k'ai leh bon yehˬ hk'aw gaˬ kaꞈ nawˬ hui G'uiˬsha mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi ve teˇ hpaˍ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve, Ngaˬ yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ mawˬ ve lehˬ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e te mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ g'a leh awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi ma cawˬ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'aw lo k'awꞈ g'euˆ k'oꞈ e leh awˬ hk'e, yawˇ ve Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'euˆ k'oꞈ e leh, shaˉ hkiˆ ca hkanˍ e ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui-oˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ chi ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui lehˬ, yaˍ ve te chehˇ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve k'ai ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ mawˬ te leh bon yehˬ hk'aˬ nyiˇ k'awꞈ k'ai leh hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ k'ai-a taˉ leh hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'awꞈ la kaꞈ, nawˬ dawˇ sha gaˇ sha ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ laˇ paˇ laˇ ve maˇ cawˬ-a ceh ceh, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma peˬ pa ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw bon uiˍ tehˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shiˉ htaꞈ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw, nyi ma awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui puiˉ tuˬ yawˇ shiˍ taˉ mawˬ taˉ leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, Saˍmaˍriˆ chaw laiˉ g'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca k'awꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi, g'a henˇ yuˬ peuˬ pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ puiˉ leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ mawˬ daꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ, te toˇ yiˍ toˇ mawˇ vuiˬ mawˇ pfuhˇ caˇ taˆ caˇ kuiˬ, tiˇ caˇ hk'a caˇ kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, teˇ ceuˬ le le hk'oˆ maˇ la hpoˇ la ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ piˇ laˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh nyi ma taˍ hk'aˇ yeˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ biˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ chiˇ aꞈ g'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ha chehˇ g'awˇ chehˇ meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ law k'o, i jaˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ha pehˇ laꞈ sheh k'awꞈ che laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon hkawˇ na leh bon g'a lawˬ piˇ ve awˬ yanˇ g'a ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ lawˬ chiˇ aꞈ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.